Omuatje wetu Muzorondomi ya omawa omunyenanyena tjoruwa otja ihe Kahitjene wa Muhoko na Mbunga ya Kereva, omuambo wa Kahumba kakuviti oheta Kuungwa kondomenye ya Kombambo, nombanda ya Kauva rike tambo ku Mahitjinana ndi ri okukaenda tjina ndi ri okuhungira, ohana vye piri ya Kapewa yokungu kuzituwo komuni komukazendu womunyondjira, mama ina Akaere. Komahungire ahazuvakwa ovana Kopezu, imbo ovana kuroma kwa verondura aezuvakwa. Wahenene ovana ya Tjivuna na Ndjavera, ozonḓera komiti za pungwa ozombotiro, ozombo kaze nakukunda, nozondjima zao kaze nakuposa, ozombo amaze kozombinḓe ovana ya Tjenyo nona andje piso muzandu. Kwaima Isa Kakurundiro, hiya Handa wari rwako, wari omundu omuzere, ouye ngwe uhatjiwa, ngwa tungwa navi. Omumenga nduna ngwa ri wa kotura kotjirambo tjovana tjovazandu vovihando, kotjiwe tja Mongwa kongoro ya Kavari onda ambe nongorona, ingwi komutjiwa tjondimbu, kozombu zovana Tjivana oure ombu ya vikoro, tjiyaro 24 kuko zonyanga wa Mbure yevimwe nomasere muvyu, na 35. Ozombura ozombi tjOvaherero, otjihupe kondjembo yako vatuko, tjiva tjindi tjiwa pona purangara vatu okuhandura, indi tjiva va mutumbo touhura, narire tjiva tjindi mondondu yozongombe ndjirongo ya Kerongo, tjiva ave kara ku Kavungu wa Muyemo watjo ndiviru, mbya tenderera kombanda omeva ozonga rumba atukwa komuti ondana, imba tjiva ave ri korumbo kovya ngaa Kauta. Ihe mbwe mukwata wa ri Ukorwa, amo kama ka wa ri wako, omuzandu wa Kozongomi, utwa vetambo wa Tutonde rumbi wa Kwaima, wa Hemba wa Tjimana ngombe tja Tjihapa, ngwa rukuku rwa ire, omuatje wa Tjiruwo wa Mbangonde, wa Ndjoura ya Kuvare, wa Kaata Kavakuru, wa Mwarukunde, ihe ngu ri kokure. Okaunda Kambeti Kahamu ye mwauko ingwi muna mene onganda ndji ri kongunga yo. Omundu wonganda yao yetjiporo tjozondjira ozongombe zao, ozombambi vetu yera kovinyo, mba yenda nozombere kozomba ze na komatwayo, ku nozongombe nḓa yenda novihako. Na endu upange wepiko, ndu mai ze horumo kutja nave kurya kondjuwo yomukazendu kanga toa ya Tjindi tja Vatero omupanda. Kovindjengende kondjupa na kumino tjiro tjomutengo, owandjiri popenu nomeva. Maze ri kohungu ya Tjirika ya Kaunyo ya Komiko Ndaura. Amaku munika nawa koutjo wozondjima mbwa punda na Tjikire mutu wa Mbinge, outjo uwa mbwa pundira kozongoro wa Ngumatira, na kongombe ya Hambu ndjo Tjiyandje tjovirumo. Ozombambi, ze ze mburu pomukazendu ngu zekanda, nomazoro ango tjozondjou. Nḓa tera Kaoronga kozonguvandara ngaki, kozongu wa pora ro pehina mbendu. Ozonḓenḓu nḓa ze mburu komukazendu wa Mbiya Kauta. Atja mba munu ozongombe nḓembo fura komatwi. Kotjozongo kona Kaparanga maze munika ozondjou. Otwina mutenya wa twa tjinene. Nu ze nozondja kozonda motjiwazu tjOvambo. Eho runa ngwa ri mokuti kaze ri nawa. Ze nokana, maze ise horumo kutja naze kuye kondjuwo yomukazendu wa Tjiwike ya Mbute. Ingwi na Ruombe. Onḓiriro, Ndamuna na Ndakarandjara mena. Omuni Tjikwirire tja Kahara, oruka mwa Mbingana, kato ndjinga tjovita norutjindo, imba mba hinga nomutengo mure, tja twara kovikimbiri, Kandjoze Karangara ya Mbute Kaungurira, mukaza Ketanga ndeuro Tjiungura tjituko wa Jambero, a twara korumbo na Kaisi tado, mwe ya Tjiromboro nduno wa ozombwa, nḓa harisira nyamo ya mundu meya ngero kuya Tjikanga, akanyenge, oruko tu kozongombo za vako. Ozonḓenḓu nḓu maze itaverwa kozounguru, viri wa Kahandura. Inḓa nḓa ri ongumba kozongombo urundu ombera Kasendi Katjavanga mbi viupuro, ve ri mukaheo, mundu urumbu au ya kozongwao, aze hina hino kurya ukwao, ozonḓenḓu nḓa ka ondjora kongombe ya Ndjinde, va rakira kaenda nonḓu ombe imwe, indji tjira yako ndjete ya tja ndjo muhoro ya karukwa, ndji ya karukuma, ku verya nozondana, ozonḓenḓu, ourenga, outisiwa teka, ozongwao amaze munikwa mateka inya, ozonḓenḓu nozonḓu ombe nozonḓenḓu vazo, nḓu maze rikwa onḓovi, ozongune, kurumbe nomuni, mba ha kakupwa Tjirongo tja Mbe, mba ya, iya. Omuatje wa Heho womuzandu ngwa kavira kongutirwa yao, ongange ndji tja ko ya Hipwe ya Kazondindi, maka eṱe tji tja zorera womukazendu wa Hipo munene, kawe iwa tjo ndu mwa na tjira tukurura, ina ya Mbarunga yotjina wa Kamboa. Ozongombe zao nḓe eta nḓo tutjinde okuza kondumba tjitwara komaona nene ngeni, wotuhakava. Inḓa nḓa munika imbuti yomihoko ozonguku nomuhina vuzuo, mbi kaputira na virya. Maze rerere onyako ngombe tji ya munika, ozombo tji kwa hanyanya. Maze ri kongombe ya Vahako here mwa muriro. Ozonda maze ri kofuna kongombe ya Katita, ombahe ndji ri ku Honini Kwaima komuhoni muna rumburo rwa Mutambo. Okuveri maze ri komuramba, outiti mbwa twara omutombi omukazendu wa Mbekuka, nondjembo omuatje wa Katumwa noruhanga. Mbu mau tja wa rara na yo maiho ndu kwa mona mwa rara ovaenda. Maze ri omurongi komuti wovandu otjondimbu, ve ye kurya Kehoru komuti kovanatje va Tjiviri, ve nomuni kongo ya Kayore. Omuatje wa tire ovita vyao ovinene, vyonganda ndji mai hiti motjunda tjoukwe nouraranganda ai ze pondana ndjo nonḓema. Pona pu ya sikire, ondu ri yoturi tjo twa Tjandondo notjiwombo tja Mahuwe, no otozombo wa Katjipa, ondo ke omba hepi ya Tjimbu tja Tjimbonde, ndji ma ire omapeko tumbo, omba he ombo ave ya komingondo. Ombara Otjitambi yOvaherero, vava monganda yovarova wa, mba ri orumbo romuhoko wetu okuza kozorowa. Ovita vya rwa ihe Mbahu wozombindi, ngu ma ryanga nengara muhinga eya, Nituvakama, ngwa ri movita vyOtuva vya rwa ivi sike ya Kandovazu. Mungu mwa havira ozonga komurungu tjeti omukuru tjovahera mingondo. Tjirwe komwa tjiro kwa muna Kakaruma kakango Kakavara ndu morongururwa. Na Tjikwirire tja Kahara ruka mwa Mbingana. Ombara oyo ngandu nene, ndje ya kurwa ovita ovinene okurira eko rovandu imbo vahangauke. Ndji mai ritjaere ozonganda aze haputasana. Imbi vya rwa i Kwaima wa Nahama, wo Kahipa ri na Ngohora. Wo Kaona Ndumbo na Amunyetara, omuyo muroro mukwasana nokora meyo yonyanga, hiya Kambe nomukoto wa muro, omutwe omukoto popatjova. Otjokatoka ongora ngu ri pekuva ra Hirenga, muhoka kara mombi ya Tjikene nombi ya Maungu, nomundu wa Mari ndo Tuungu, na ingwi wa Mari ndo Tuungu ndo ngu tupuka ngandi nondi, omutwe oruwe tjikara, omakura ngu maye tjoka ngu ndi pararo, ongombe yomuṱena ndji ya kateta ombahe. Onganda yawo ndovita ya Kuvare, ndarovita vyovandu va Katjara okuhata hara Kakaru, ongombo ndjivi ya hano ndjembo, ovature nu kunyara ondoke ya kakuhanga okurona. Imba mba rovita kOtjongwere vya rwa ingwere, na Kaya na Tjapu na Tjingovono, na Tjahembahu na Kwaima wa Hembahu, na Kahevita, tate ruhe vita roviyayu, otjaringo vave, ono otjo ndiviro, avapi, avaningire, aende novinambo ao kwa yerura. Omutjo omukazendu omukwendata uvuwo wa Kambiriwe va Kapatengwa. Omuatje omunene ngwa ku rovita puna vanatje vonganda yawo ya Mukunda, imbo nga Vetene na Nganyone muri na Tjitaura na Katire kana Hendjira na Kae wa Mukunda omure kwa ondjupa ye kutauka ya uko omutjo mure. Va rovita rukwao okutavitja omukuru nge ruwa vanatje va Kae va rwa ruvi nda va tjitana ke, mutuma manango omengi nda vuka Kuvare. Ingwi kovipaku ya Tjombe ovikuru vihae mwari nongo mba va ka urongoro kovipaku ya Tjombe. Omuatje Kakaorera omongo wa Kae va rwa ruvi nga ingwi omuwa. Engwere omwambo wa kura wa korara, etjakanena ongoro murungu, nda etjakanena Ovambo. Ovita vya Isako wa Kahevita vya tjiwa motjitwe, vya tjiwa amave isanasana komana, amave tja, Omba Kautakuma yongombe ya Muheke, Omba Kataura yongombe ya Hemba, Kakoto ndja ri nongambo, oruvando onene, Omba Kamumwe umwe kongombe ya Kahembo ndoro humbi orutjira kouhuno, orondu kondo ya Mukaka, mbao ndjoro ha mboro ondju. Wa ina omukwatjivira kanavi kovitjuma, ingwi Kwaima. Omba karavo kwa kongwe ya Kayore. Ombanderu wa Kandovo wotjiparo tjikutumba, ṱena ve muundja wa Kambiriki ya Keya tjirera tjomurupa na ina ndi tjimahano kwa pekepeke. Omuzandu wa Katunge wa Kandovazu, ina wa Natuungo na Oliwa wa tekwa wa Tjivahe tja Mwambaze, omuatje wa Ndjamo ina ya Mbwandji wa Kapika mukwao, ina ngwa kwatwa puna Kamao. Onganda ya Kwaima ya rovita ovingi, ya rovita vya Kisaona Ovakwena mbi vya yenda nozombwa. Imbo opu va tjiwa mave isanasana komana. Omba ya pona kwa tjivi ohaka ya mburo kondjupa kotjiko ke ya nango ukora. Omba novanatje, Omba Kamanu wa pona maturo, ovita vyozongombe vya vyongara va tjivereve kawaneke kozondana. Omba Kautakuma kongombe ya Muheke. Omba Kaombanda ya varuka mura pendje omune mukende kondjara. Omba Kausembo wa Mbaha ozondjombo vare pandjara, ove okadundu yotjipara tja nadundu zeraure. Rondjo ya Nangore mbara retu anda patana ko uvako. Outi va twara ni a pona mara ero omuatje womuzandu mata, ka uva tona yo kavura mukati ngovi, arikana, Omba kongangura mukati ngo onango vandu, Kavipuka, orutjandja rwa mavera na ondjombo ya Katuve. Ombandero wa Ndjarakana yorumango omuhungo tjetiva mouvi motjiuru tjozongombe ovita amavi ru. Ouye tji wa za nokupora, omuatje watjo omurume okazorovi tjiti wa ngo kopwa komundu, mu na omutondo wa Ambura otjiwa tjo tja Kaoko ngwa yenda nekuriro itjuma tja yenda movandu omuharwa Kaoko. Ingwi ngu ma kuru, ingo omundu u nokamumo, nu indji ongoro i nokamumo yomuka Kapera wotumana tuvari, orwa Kambondino rwetu rutuku na kumana rwa Timba. Tja ronda kotjihavero wa nana nawa tja rumba kombuto ndiro ye, ombura ongavero tjipuka, otji pa uta uumba wokuhangauka kOvaherero, atji pe ya ovita vyOvandoitji nOvaherero rukwao. Ovinene vyombura 1904. Ovarumendu vonganda ya Kwaima avehe tjandje nambano tjiva va ṱa, tjiva va kuru, nga va hitisa momitanda mbi wana nawa. Nu onganda ndji ya hita motjikwara movanatje va Katjiungua, Murunga, Kuvare, ovanene omukazendu wa Nangende Katjimba ongwe ya Tjiute, mba mave ri onyama omukazendu wa Katjiungua kozonyosa. Muhuka ave mana ozongombe za Katjiungua kozonautoni. Ave umbu nga kovita vyErindi Rombwa, ave tara ovandu, itji tjandje ve ri ponganda yawo, itjo Haevera yetu yomurumukirwa ngu ha Kuikonda na Harumberi ngu ri omuangu. Yokana kombwa na kana komundu, ina tjitjo yoviana pongandji tji tona orondu ave ri po nomuhona. Nu tjandje ve ri po na Hiya Katjimonge, Tuarungo wa Kavirongo, Mungu wa Kavirongo ngwa kavira kongombe nai, yo va tja wa nambo Kiya Kavirongo. Ave kambura okambamba. Ave tjiwa amave tja, Omba kamango tjiwomutu kwa tja amwa hokero. Omba kute uwa ndinjo wa Tjitaura wa Tjombe kwa Ruharo rwa Embandi. Omba Kataura, Omba rangavara na Kara iho kongombe ya Ruha kohere mwa muriro. Omba karavo pwa kongo ya Kayore. Ombe Omba Kausemba yombanda ya varuka murase ndi omune mukende kondjara. Ovita avi kara novo haviho noviundo ozongombe za Tjihapo uta. Tjina ya ihe, ingwi ngu ri Kamaka, wa zire mu ina omuwa tjinene omukwenyandje wetu omuwa. Atja uri amani wa noure wa Ndjira kati wa Kama wa Kahonge Katjaputi, tjo omuatje wa Katjipewe motjirumbu ndi pwa kotora kongombe ya tji. Atja uri amani, a zu mu ina Kainambwa wa Vakekwa wa Ruhumba wa Ndungaua. Ina ya Kainambwa wa ri Munona wa ihe Hamambo wa Ndjundjo wa Tjitaura wa Tjombe kwa Ruharu kwa Embandi wa Katjiyao. Kainambwa owa Kavene wa Maoveka wa Tjikuru za Rupembo rwa Hembunga, omuṱena wa Karutjindo na Kahere. Ingwi Maoveka owa Kamavemana wa Vamunanga ruya Ngandja yokaurungu ya Kafeturwa kondjira owi, omuṱena womundu wa Nakavinde, ovare ongwa Tjindu Mbehere mbe ri kovihama vya Kaoko. Owo oina ovasuko va Nangui ya Tjiwevira, ovarembu ya ve kamuni kOhonga Ekori, ava tundu kOpakoto, oina Akandanda noina Akamungo Mbehere. Imba mbe haire kOkaoko mba twa okupanguru. Ozongombe za Pauru wa Zatekwa ngwe ri omuini wohongo na Raere na Ruvako kOkaoko. Ina ngwa mu kwata, Owiwe wa Kamungendje, uwe suru, otjo wa Kambango. Mutja tusa ka ohamba mutjunda, ongarango mbondoro, omukwatjivi we ya Kanavirya kovitjuma, mama tjara tja Kandongo omufuko wa Rutjindo. Omusya wa Kahikene wa Muhoko na Nambungu ya Kereva, wa ina Kotjiurongo. Omurandu wa Vesevete wa Nombombo wa Hiyamba Pika, wa Tjipora wa Tjirongo tja Mukururume, wa kaza Ohimba Ketombo mengo mari na mari makana tjimari, otjirongo ya Kamwamurura, womukororo wa Nyambari, wa Kasama wa Makoti ngu ri kongwi ya Here, omutwe womuatje wa Tjisandu tja Nganga, ingwi ongwa vi ngu ha hirwe, tja Haro kuhiwa tja Tjondu va ka peruka, omukwa Hungu va kumuka, omuatje Wiwe wa za Mukatjomenye ina, wa Kamava wa Kangurwa Katjoronga ndo Mukwaheri. Katjomenye wa za Mukatju wa Kawaze wa Tjikura wa Kamarenga wa Kondaura, kwa Hangwe ya Mwatjike, ombiro mbongora. Omuatje wa Hiyakame Kateke, orongiro zomboro, kukuta otuko ngombo ya ova, indji kapotja naviriya, oyo itambya Katjiwa, ombi ya Kaurura ya Mukatjenyo, omuhuka wa Mihove, avina Kavita Kahangwe na Tjitjo tja Kambitjo, mukuru ondorondje mbu ngwa ha rire ongundi, e ri ngwa kurupa Katju, ina ngwe mu kwatere wa ri Kaivangwa wa ihe Twamonika wa Kakuto, wOmbandi ya Katjiyao. Katehi ya Komisire ya Rohona nduṋu wa Katjirongo ya Vakuru ya twa mo ndjara, omuhona wa Rumbu, omure wa ka zapwa nondjembo imwe, omure wa ka zapwa nondjembo imwe, omuhona wa Rumbu, ongundwe ya Vipira wa Kapu. Wa Natwe wa Kakokure wa Ndoro wa Muharo wa Embandi wa Katjindwa wa Hoto wa Kakuvati wa Korongopera Rumbi. Ina ya Kaivanga Kaumbu wa ihe Mitiyani wa Ngavirwe wa Mutambo. Kaumbi ina Nyama wa Ndura anze mbi yo mbapa na ngari. Nyama wa ra mu Tjiwari Katjini, omukazendu wa Hamukende ya Tjiya wa Vanga Ondjara Kaoko. Ihe Tjiwari wa ri Katjimune wa Muhono wa Mukwamime. Tjiwari mu ihe wa kwatwa kuna Karangere wa Katjimune, ina ya ri Hungiravyo, omukazendu wa Enditja, mu Mwara Komumbuyoze wa Kutako. Wina Tjiwari wa kwatwa kuna omwangu, ne umbi na ye, wa ri Karonga, omukazendu wa Tjiwe, ina ya Kaiyahovi, omukazendu wa Kangotje mu Mwara Kavezendu wa Kangotje. Tjandje ngo Mukwendata mbu ya Katuze Katjiyanda, Tjangwatjiya, owa ina tji Tjiwari ina Okamunuku, omutuku wa ihe Tjandero, wa ina ngwa ri Kavikwa ka Nahama yokuranga Rutjindo. Nahama wa kupwa i Kenda, a kwata Kavikwa, a kupwa i Munduva ya Hawanga, a kwata Kandeka, a kupwa i Hembahu, a kwata Kuaima wa Hembahu. Nahama o a kasire morukupo Onderura, ongu ri hiya Nahama, Enderura nao. Masire ina ya Nahama, omuatje wa ina nge wa Tjitjo tja Kovandu wa Rumburo wa Mutambo wa Kamana Kahawanga wa Ndiho wa Mbumba wa Kombero wa Kanono wa Mukwendata wa Karombo. Ombara otjitambi tjOvaherero Kuaima wa Riruako, otja ri nozongundwe ozombwa otjOmuherero mu kwatera ku ina. Omusya wa Kaita wa Vesevete mu Mwara Kakumakeya, omukaendu womutenga. Omusya wa Kanavita mu Mwara Mbata wa Vesevete. Omusya wa Alexander wa Kanguvi, ihe ya Ita mu Mwara Kuve ngwa kwata Omwara ene wa Riruako. Omusya wa Kamuyendau na Kume na Kapara Katjongero ya Tjikwate wOmbandi ya Katjiyao. Omusya wa Katjiyeko, omusya wa Ngerembo, omusya wa Katjisiriki wa Nduyandjeura, omusya wa Uripehi Tjihundju wa Katjimune, ngwa kaeta ozongombe omayovi, ngwa himba ozongombe omayovi omurongo nda twa ko, me omeningiri wa ngwa ngapoko virongo, tja kaeta orundipu mwa endo ndjembo ndji ha hindi vitenda, eyu. Nengwe ngwa kwata Keso na wa Katjimune, na Unatjari wa Katjimune. Omusya wa Karisuta, omusya wa Ndandu, omusya wa Mbinga, ongombe ya Tjongwa mongandjo, ndja rire suru monyamo ondambi. Omusya wa Mongarise wa Seu, omusya wa Muzeu wa Tjandira, ovirunde ngwa sana nokora mehi renyanga. Omusya wa Mbwanandja, omusya wa Tjikuwa wa Kaoko, omusya wa Rombo Mbotamba ya Kewiyu, kondji ya Ngoma mukahira ondundu ya Kotoke. Omusya wa Kanapo, omusya wa Kandimwi, omusya wa Tjipangandjera, tja siya Kavarondo, Munengo nondundu, omusya wa Makami ya Kamumbaru, omusya wa Mungumbwa wa Haviya, wozongango komurungu Tjitiva. Omusya wa Kuaima wa Nahama wa Kaona Kumbona a Munyetara wokahipa na Kovoro Mukoto Kopatjova ya Kambe no Mukoto wa Mburo, mu ri ko sana kongombe ya Katito Mbahe ndji ri kuri. Ombara otjitambi yOherero Kuaima wa Riruako wa ri omundu omuzere, orondu mokukwatwa kwe wa hunwa ozonḓera ndatu. Mama ngwi ina tja ri nomieze vitatu moutumba pare we, tja ri noutumba pare wombara, wa haamwa onḓera yovirongo pare tja himisa ovandu. Tjazumba aku ya ohanda, kombunda yanao aku ya onguti, avehe za ave haama kombanda yezumo ra ina. Nu tja kwatwa tji ya ri 24 ku Kozonyanga wombura 1935, ekura otjOmwatjawihe. Tjazumba tja kaondja kozongoro, wa amba otjunda ka kapitira pokuruwo, na hiti motjunda. Ava vondo ruya ama rondo ongombe, nu aa heruka kongombe. Omatuta wayo ongu aa nyandisa tjandje kenda. Nu kwarwa omuna wa Riruako ihe, tji ma raere ku ihe Korongomi pokuruwo wa tja, omuatje nga isiwe motjunda nga tore ongombe. Ihe ingo munene ngu Korongomi wa tja, ihi tji tjo mu twara ngo tjikwaye, mu esa nga kare tu tarere ongongo. Ne a tjera po ihe pokuwa kapita kozongoro, ai kwi nomukazendu wa ihe. Omukazendu wa ko ongombe ya Kawandondo Tjipanga. Ngombo mongoro ye Tjipanga tjetu tjo vavena, ngombo mongoro omwari. Ewe kura, ekura otjomuatje omuravi nombikapike, ngwi aa tira ovina, kure kusema wa Kotjiperwe me mu raere. Ovakwatjivi muruka, a tji va tja okakurundiro, okutja mari tutwa porwao, ngasana kwinga Ovaherero tji va hita morumbo, indwi rouhuura, orumbo rwaKatjombondi. Ye tjamba kurute na tji va ka, tjandje va kaumba mokuti, ovita Ovaherero nOvandoitji tji vya yanda. Ombara Otjitambi, va ve kamapuru novanene ve kuyenda komuprofete omunene waBotswana Lukas Kandirikirira, nu tjiyamba ngwini we mu pura kokutja ombuze yandje hapo we i muna? Na tja ii, mba muna ondjerera onyingi moukoto wondjuwo, ne penduka mozomboṱu, nu kape nomundu ngu ma hungire. Nomambo nga hungirwa ku ami ya ri omengi tjinene, omengi, na tja omambo ngo ungurira ko nawa novandu, ne ya tja ii. Kutja omambo ngo kovandu kena wa serekarere wa ina wangani. Koimba wa rirwa ko, we kura, nu a tja kuuta oskole moukoto woRietquelle, oskole yozonganga nozonongo ombwa tjinene, omapyu. Na karangwa i kOtjomuise koSt Barnabas, indji yOveripate. Imbo pa kahita puna Professor Mburumba wa Kerina na Muningandu wa Mbaukua novengi pekepeke. Tjazumba a yaruka kOmongwa, pa kakara na kotoka kOtjomuise, e kuuta oviungura vyozokura nḓokurandisa. Ngunda a tja muna oviungura vyokuhandjaura ozombapira nḓa ma hende mozonganda, nu imbo opa pama tjinene mopolotika yehi ndi. Wa kara po nekurundu Mbera kombero rundu nende ya Tjingapara, komutwe wo, Hosea wa Kutako. Wa kara pamwe novaungure ovengi komurungu ngo wa Hitler, korota wa Kaambo. Ovandu ovengi tjinene, ovahona, ovaingona, omuatje wa Kambeti ovineta vya Mahorongo Mukwenyenje, ovahona, ovandu mba ave hungire omambo kohonga, ave hiti mopolotika. Nu tja pama mopolotika wina moruveze ndo, eye opa ha kaenda nomarenga omakwao, ovaṱiṱi novanene mba ave hondo ku. Wa kara pamwe novanatje ovaingona tjinene, Rupari Katutire wa Kaurambwi, na Marundive, Ngauva wa Karungominya, Ewald wa Katjivena, Ngarikutuke wa Tjiriange, Muyu wa Tjiho, otjomitanda moruvanda rwetu. Etundu retu, eṱe ve kuyoma, a tji va zara ozombanda ozombwa tjinene. Ka hungu omanene uriri, nungwari ounane we wa risa rukuru, indu tja utu okuresera ovarumendu ovakururume, ovo mbu ave zozongora omambo pondjuwo ya Katjikururume, imba pa kara ku ya Hiyamakuru wa Mukuru. Omuatje wa Kamiri wa yendere komuape tambo, ngwa eta omahongero nguno, na eta ondansa nguno. Tji ra ri 10 komweze Tjitarazu, ombura 1959, wa ri umwe womitanda mbya ri nouṱwe mokuvatera ovandu mba yahwa i Ozomburu, rongoma indi ya Tjomuise, nomuṋiṋikizire ovandu kutja ve yende koKatutura. A toora ozondjahe okutwara komaundiro na Konamiti. Ongwa ri pomuramwe we Inyangwe, omusuverwa omukwao, epanga ewa, Katwiro Riwa wa Katjiuongua, ombanga nongwao, ngwa yahwa motjimbe tjombaze, na toora motjitwa a twara kondjamo. Mombura 1964 otja toora otjimbumba tjovandu, vavandu ozombunguriro, omitanda novanene ovakururume okutwara koBotswana, neraa ra Chief Hosea Kutako kutja ngave yende ve kerihonge ovita vyokukutura ehi ndi. Wa kaenda puna ovandu ovengi tjinene, wa kaenda puna Karoto wa Tjuveva, Mateus wa Karipose, Apsei wa Kambirikirira, Apsei Mungendje, Elias Kaoroko wa Mukwahima, Hembakuwa Mbaha, Muvi wa Tjiho, Mwamwe Rembekira, Saubi wa Muyoro, Ngorove ha wa Hengwa, Natanauka wa Hengwa, omuzandu wa Zemburuka komukwi wa Ngutura, omukoto wa Tumurombonga, Metusara wa Matundu, Kurinya wa Kaura, Itamuno wa Karondungwa, Henry Kaputu, Kaimbire Tjamuaha, Joseph Karuaihe, Gabriel Tjikwahura, Katjiruka wa Kamuhanga, Kahepure wa Mbaha, Tjaporo wa Kahiha, Ngauva Omoningwi, Kozonganda wa Karonda, Tange Karonda, Chief Yakwe Mukungu, Ihungiro wa Mukunda, Tjiyangwe Yango wa Kaheke, Felix Atjitundu, Erastus Ngaombara novakwao ovengi. Eye nao tjiri nao otjihupe kuimba mba kari yokombo paona yakure, osimindara orombure yoronduru ovengi, ya ri na tjirirwa. Tji wa po otjiposa tjokurambwa kwao moukoto waBotswana, ve kotoke nguno koNamibia. Ngunda a tara otjiposa ho, ave yandjerwa okukara mehi ndo kehi yoveta yaTjauana. Omuatje Ndoperi wa Mbambara a tja kurupa tja kure ovandu wa Tjimba uyo wangu mbya mutambo. Noviṋa mbi tji vi ungurwa rukwao tji va hena nai tji va kaenda. Tjandje omuatje Operi womukazendu wa Munyoro Ndjira, Mburumba wa Kerina, orukako kutjikiti kwa omurumendu omukwao Kuhaenene, omuzandu omurumendu ngu ma nyokora katupa kuyata, nu ngu ma kaungura ovingi, ozondunge nḓe ri kozonyara. Engo wa virikiza tjiri, omutwe wetu kutja wa nyengwa otjikwaye, wa virikiza tjiri, nu tji me tja wa virikiza, wa hungira omambo omengi omunyino, ovandu nḓa ri ve ha tjiwa kutja oma tja tjike, posi yokutja wa virikiza nangwari wa mana. Wa virikiza omambo nga neraa ku eṱe mokati komambo, mu muna omambo ngu maye tja, karee pamwe, tjenasane nu karee pamwe, mu tare ondjira komurungu, kutja embo nda ri erike uriri, ondi twa toora po. Tjazumba kaombere uriri, ouyenda we ousupi, kaombere wa sekama a i kouye waLusaka, karangwa i koGhana. Tjandje inga nde hi ya yango wa kamburwa moukoto waLusaka, tjazumba a twarwa koRobben Island, a kakara, a kahakaena novanatje va Andimba Toivo ya Toivo novakwao pekepeke, Walter Sisulu na Mandela, itjiyo ivi novakwao. Ave kakara, tjazumba ave kemwesa, ave toora nonḓera, ave kemuyumba pehi moKasikili, mouyo ngambo imbwi waZambezi, a tjire mupa mo. Mbo na omundu wa kango, tji muna omundu murundi weya, we ana a kaengwa, ingwi vya na wa mamuhwe. Ave kara ri pamwe, mbo tjazumba tja kapita. Tja kapita omahongero tjari, a tjire mo poruveze rokutja ma yende, a kamuna omahongero, a i ko Ghana, imbo paka a kaenda nOruwano romahi wa Afrika, paka a kaenda novana ovanene mba kara pamwe na Kwame Nkrumah. Nu tji ve ya mbo, ave munu Omuherero omuhimise, ave tara omuseka we, ave tara ombuniko ye, ave tara ourenga we, tjazumba ave tja okokuwa nangwari, eṱe tji twa kara tji twa poro nawa, okuripaha nawa tjazumba tu tjiwe kutja ngwe tu mwa zu motjimbumba tjovandu vangwe, orondu omundu ngwa sana kweṱe ongwaye, ombara ya rirwa kotjiri, wa ri nongaro yombuniko ndjo yovakwatera va Afrika ovengi momahi pekepeke, nga moukoto wa Namibia muno. Wa ri omundu omuhimise tji mo tara mo, tjinga a ri ekuyoma romundu. Nekuyoma ndi hi nozombanda ohara, ekuyoma nda pama nao, ekuyoma enengara katjohoni, oure mbo ouwa, imba ngwa horera kovandu ovengi pekepeke, Kapuuo wa Motu, Botmanau wa Kawari, nomuatje wa Tjiyaka Petru, wa Uharerami, omuatje wa Maamberwa, ovaingona, Manuel wa Hiho, ozombombota, imba mba kara vetundu mwindo, ovarumendu ovanene, Clemens wa Kapuuo, ovanatje ovanene, omarenga, mba ri moukoto wotjirongo, oure mbo ouwa tjinene. Mwi ndino ndi, ovandu mbo tjave mu munu ondengu ndjo. Tjazumba tja karanga rukwao, ka ungumanene uriri moukoto wotjirongo, wa kara nombero, ma ungurire oviungura vyopolitika ehi ndi rukwao, ama zuvarisa omuze ya Katjikururume kouye, a tjiukwe kutja omundu waye. Nu indi nu wina ovandu vOruwano romahi wa Afrika, opu rwa tjivirwa okutja ku nomuhoko wOvaherero u ri moukoto wehi ndi o Namibia. Tjandje rukirwa rutu Imburumba wa Kerina. Notja karanga pamwe nomahongero rukwao okupunda ko Amerika, mba karya mbi nomahongero we kokurungu, otja ri ondando ya tjimbo tji ya kuta ko. Opa ira okupunda ko Amerika. Ko Amerika ngo ka ungumanene uriri kako. Wa tjanga ozombapira ozengi, nḓa ya kotjira tjomihoko omikutasane, inḓa ozondjemeno pamwe novakwao ovengi. Wa tjanga ozombapira mokati kazo mu mu nondengu yomeritjindiro womuhoko, mu mu nondengu yondumbiro yomuhoko mbwi, mu mu nondengu yongutukiro ya Namibia kovandu avehe. Tjazumba ozombapira nḓa ze ri mondjuwo yomakwikiro womakuruhungi moukoto wa New York, motjira tjomihoko omikutasane. Ozengi zengi nḓa eta ze ri mondjuwo yomakwikiro womakuruhungi moukoto wa Namibia. Kakurunziro wa Riruako wa ri omundu wapeke, omuhimise, wa ri omuprofete ombuke, wa ri nouzere, tja tjiti ondatairo imwe poo ongwaye ndji mai mu verisa, orondu omundu ngwa toora oviungura nomutenge omuzeu wi Ndjambi. Eye omuini omundu uriri ngu motja kutja omundu ngwa sokurira omundu omuyapuke wapeke, nu tjinene omuprofete uriri. Omundu ngwa tjiwa kutja ma ungura vi. A sekama tja zu ngo, a ryanga momahi wa France, a ryanga momahi wOvaingirisa, okutuka novimariva vyongongero ndji ma ongo omuini okuzuvarisa omuze womuhoko mbwi. Na wina omuze wotjira tje, tja NUDO, oruveze. Okuzira Kuaima wa Riruako wa kara mombura 1978, tji ya ri 27 komueze Seninarindi, ombura ndjo, omuatje wa tjatwa otjizoro natjo, ovandu ve yongondivi ya Kataura, Clemens wa Kapuuo, a ahwa ondjiro imbi, Kandipati, ya tjiukwa kutja imbo ombuze wani. Nu omuatje wa Tjatu, ohiya kuritira, yongombe ya Tjirondu tja tjomeva, ovandu tji va rara ve himwa kutja nu otjikwaye. Ondu yokutja aku haama ombongarero ndja haama moukoto wa Okahitua, ku Paritatu munene, ingo ma yake po Ngotwengwa, ingo yongombe ya Tjitumba, ngo ndera Kaviko, ingo ya tjitwa nga vete wa Kambaeto. Omurandu omurumendu, omuatje wa Tjiyambereku wa Katana ngu wa ori, omurandu omurumendu, ingwi wani. Nu ombongarero ndji tjandje mu nongande wokupara, ingwi ngwa hoveka yongombe ya Tjitatu ya Kaveriwa, a tji ya haama orure tjinene okuripurira okutja omundu ngu ma sokunana orukombo owaṋi. Otjipe tji tji nomundu ngwa munika omuatje wa Tjiriye Tjangura wonganda ya Ondungu ya Hiyamara, omaroma wa Ngarara tjOvaherero va tunda uka yombunga nombura. Opa yandjere naro kutja hapo kamu tji tara momundu omutanda ngwa henene pamwe novakwao. Kote a kayandjere omeriririro omanene okutja nga hongorere ovakwao e ri ngu ri omuṱiṱi, a tware kouye woma. Nambano u korwa kokutja u ri kwa Amerika ngo. Ha mundu omuwa nao hapo kutukunika. Ovakwao wina tji ve va horora. Imba mba ri okutja kutja ke ri, nu narukwao tje ri naye okukuramena potjirata tjombara pamwe notjiratjo, atja tja, nengo mba ri omuatje wonguetjindu omukwao. Ovakwatwa pamwe, kwetja ndu mukwao, aanja, ovakwatwa pamwe. Otjiwaṋa tji ya kura, arire ombara otjikambiro tjOvaherero, arire ombara onene otjunikwa ondengwa. Ave twa ko ovitjeho, ave imbura ko oukovinyo, ave punduka omihiva, ave punduka omautjina, a yenene arire ombara katjotjiri. Okutja ave ri. Moviungura vye ovingi mbya ungura, eye ngu ngwa yandja ovikurya kozongombe za Kaoko nḓa ṱourumbu. Eye ngu wa kapaturura ozondjembo nḓa patwa avehi ra Kaoko, inḓa nḓa za kohungiriro omuhuka uriri, tjazumba tja ve tji mu hi nakutjiwa muhuka me ya, me ya okupaha otjipaturure tjondjuwo yozondjembo, mbi paturura ozondjembo muhuka tji za pe tjave yapakwa kovandu. Kandino ndi ve navyo. OKuaima wa Riruako, ingwi ngwa ri pozongombe zOvatjawana, ngwa iha momutima, nombara katjana tjozongwa, tja hitisa ozongombe na tji za hwa, a kara nongore ndjo, oruveze orure. Nomuhuka a rire hungire otjina hi ke ngi ehi, nganda ouye au vu kokutja ma tja tji, omuzandu omurumendu. Nu ouye tji wa zu nokuzuva, a tja sekama, a tja eyuva ra tumbuka nambano ozongombe maze hiti. Maze hiti nomuinyo, kaze na kuhita novimariva. Notjeya, a tjita a tjina wa nunwa imba, Ovatjawana mbu mave so kutja omahitiro kave ya vanga. Mave ungura ongaro ya Kuaima ombara ovatja wanu. Erirangere na enene, a punguha na enene, a pweya na enene, omuzere tjinene, a tja sekama tje ya. A tomba pe kotjihavero na itjomba, a hungire nomundu ngo kutja me vanga okupita moukoto mbi kahungire novandu vandje. Tji mba iha kutja ri yemba, ngerera iye mba rike, ozongombe a tji za hiti, omuvero wa Muhona. Mba panḓikire kokutwi kwove, yomariro wovandu kuhina kutji. Omuzandu omurumendu kokutwi kwove, arikana uri kokutwi kwove. Erenga ra katjohoni. Omundu wa katja okuhonga, omurumendu katjotjiri, omuwa tji mamu yende pamwe, orikwamba ku ye okutja nani ovahanga ave ha vete mo ove, nozongunya aze ha tono mo ove. Omundu omuwa, omutwe tjiwa, omuwa katjotjiri. Ongu ri ngo, nambano ye ngwa ri ma ku warara, ke na kuvanga okuyenda komuti wovandu, otjondingwa, wa tandawa, wa hungama, ke wera karukwara, ke mwanga ngani ma ri komwinini, ayo ri nomundu, otjipuka tjondwa, okurumwa moka wo. Okutja ma i komuti wozohongwe, amba ka ira ozongombe, pona pu pe na yo tjinanguru tjomoro ohongwe, ma i komundu omutena wa ina. Maku wanye ngwe ngo, a tji nambano katuke. Ngo tjite tji no tjinene, tjimba tjihungiro mwa tjiwanga vi ri ya mutambo, okakozo kondjara ndo ngombe za kwata mu yao. Oya hiyanga pwe ndji ya munyanga, ozongombe zengi ine maze ringa, tji maze ra sasa na mauru, omauru zane hare, kondonga. Nu ma tja, esande pesa naro a ri erike. Oro kuhana oviposa mbi tukana. E he ri kwamba nozondjuwo zomokuvona wo rive. Nungwari a vika omisa ouvara wOvaherero kuhena kupanga kutja omuatje ngu a ri ombimbi ya katjikwai. Ku me ungura kombanda oupenda nounongo ouwa mbo nomundu, notjari kovandu, nokuvetjiwa. E tanduka kovandu ni mauzeu motjiwana mbi ya muna. Omuatje wa tu mutwe. Oumwe otjimwe tjinene, otjinene, tjomungunda tji tji hi na indu ndu maa tjivezwa. Kuaima wa Riruako wa pire tji ya ri 2 komweze Ngarano wombura 2014. Omweze au hiti keyuru, aku kara nombundu, a ri omuhona katjotjiri. Nangwari omayuru aye kambura, na ye kamburi. Nu nambano Ovakwendata avehe oututi ngamwa ouparanga wehi va tanda va mana, mave tja mave kambura muranje ndi me ependa, ndi mari tja. Ozombandu tji ma munu evu, tji maku ri omundu tja purwa kutja omundu otjikwaye ku no naere. Tji ma tamuna wa nangwe ngwa ri notjiru novakwao. NoKambe mbi wa Kangombe. Notjivasera ondjiro hitambi, noKaura ongombe ya Katina rukove wa Kakondo, noKambatuku. Evi koda kwa vyo viwera. Ovandu tji mave hungire, noKambirikira ke ya tjire ya tjimuru kwana inano. Ki ya tja undjo, mbonde wa kazoru kwe ya kwa ungira, tjimuru omukona. Tja, ovandu mba tji mave hungire ovina vyoupenda wovandu. Kapetua, ongundwe omundu otjingundi. Petua ongundwe kwa nyakora ovikando ovingi tjinene. Kuaima wa Riruako, otja tja tu na ina nambano tja rara na tja mwina. Kape na ndjira yarwe ndji ri po Ovakwendata avehe, koututi mbwa imba ovaṱiṱi ku ye. Nambano maere mave mine kwe. Imbo ovaṱiṱi ovanatje, imbo ovatja vetu, avehe nambano mave mine kwe. Eṋe mu tja owo, mu tja owo, mu tja wa Kuaima wa mba. Esembo vanene matu nguruma, atu katja kakote yo Ovatjawana, Kaita wa Zevete na wa Katikatjiko mungwari kanje, imba okehi ye pavehe, mave tamuna kokutja, epeto va tja wa Kuaima wa mba. Avehe. Nambano Ovakwendata avehe, avehe. Ngamwa Omukwendata ke nara ina. Kakuta Ovakwendata we ya kaviri kwa matuhungi. Etatu ndi ngamwa Omukwendata wandje omunene ke nara ina. Ma hungire ombutu wa tena wa ina mba ko kwa komutu. Mu tja sana, amo, omutjo wa ko ina wandje. Kutja ondu wake, ouye tji mo ri a ka kutja omutja wo wandje, Omukwendata kwa sana. Orondu ingo kutuwa ngo ku heya kuna otjikiro kutja omundu wa i. Nambano omundu omuwa, ma sana kuna. Omutja wovandu ovengi mbu mba vanga okumutamunina, okutja ovandu ovengi pekepeke mave tjiwa kutja tji wa tamuna Kuaima kutja konganda yotjorive wa hiti, kwetu yo hiti, ku nina. Tji pa Kuaima wa Riruako, omundu omuzandu omurumendu ngwa wonga otjiwana tja Namibia pamwe, we tjiwa onga nai, a karere nomutima umwe, tja sekama okupaha otjisuta tjomuhoko wOvaherero, okutja ve sutwe otjisuta tjombindu tja pika na vingi, vyomatupa nga kaye ya sutwa vyozombakata, ozondjise nḓa ka ri oviuru vyozombera, okutja ongango, oviviro, omakorongo, komitumba ovikaikai, mbi ri ongoro ya kaa rya mana ovandu kona kuvakati ra kuvakaande, Kengara Katjivirere vetjikuru, eunga katina, ohambo ndji mu ri ozongoho, nozombako, nozombakoro. Ke na eripura nokutja oviṋa mbi ma ungurire ku ye omuini nondjatu ye. Ovanyekerere tjandje mave tja, me vi vanga mari. Posi ya kutja ke vi ungurire ondando ye. Wina rukwao kwa tjiwa nawa nawa okutja oviungura mbi ma ungura mbi kavi na nambano, kavi na kuyeta ondjambi ku ye mu nambano. Ke vi paha nambano ka. A twa ko ovinyoko nozondambo ozombwa kokutja ovanatje imba wokombunda yetu ve kukara mouwa, nu mave kakara motjiti. Orondu wa se kovirambo ovinene, ku pe na mundu ngu me ve sana, aruhe mu ye kuyandja. Nu wa kaeta ovandu oviwaṋa vyarwe, tjiwa kokutja ke na kurya erike, mbo orondu kwa ri novandu ovengi pekepeke. Wa kaeta ovanatje wongwena, imba va Katjara okohake raka karu. Omuhona Frederick wa Betani, ozombunga novambunga, oKuopera noKristiana novakwao, araura a enda motjiposa, ave ri woronga oruwano, ave rire ombomi, ave ye kurikwamba kuna ye. Otjiposa atji hara omasa, ave utu okutara, tuvari tutatu mba, ave tanga ati, eye kourike wa puka kaye ko, uhungiro turondo. Nambano hara ovandu. Aku ri vera otjiwaṋa tjondakunu. Ave kapu muna. Erire ombemburukiro nowa tjinene rukwao kokutja ke na kukara uriri, nu mba ri mape kama, ma hungire nomuatje wa Nehale lya Mpingana kOndonga. Ihe ngwa hindire ovandu 800 ve kurwa po Namutoni ponda na Tjiverekwa. Ndjo ngu vi ongombe nondema ayo, kwa mbara kauruma. Okukutwa epango ndi rokutja twa ṱa pamwe mena eza mupesa. Oviṋa mbi avihe mbi vi tjitwa okuyenenisa kokutja avi rire ozondambo, omukongorere ngu ri po, tumbe wa tjo ombara otji ta ndjo na. Pamwe notjiraka tjawo. Tji mave ungura oviungura vyawo, ve tjiwe kokutja ozongunḓe nḓo ku mave tarere okukaenda komurungu. Omundu omuzandu omurumendu. Ami me tja ku mwesa me tji, mai haama uriri nu ngwa ri wOisanene. Kozotjihoto mokuti karusendu re ya ndomba, kozotjiya kamuveri ongongoro ya mutambo. Wa isanene, me tja ku mwesa, ina mwana warwe. Nu ngu wa virikire, tji ma tarere komata, oona tjingu noona ndjavera, ovandu ovasupi weya tjondo. Mbe ha ri na ngai na hepo, mama na ako imbara, ana mbe ngu ovikoto imbara yetu ya mbi ovitumba nomakuiya, orondu va takavara yetu ipo nguma. Wa imba uuvero utiti, mbara mbongo mbe mu eya kwa tjene kwa kombunga menyenyo. Imba mba tjiwa kehi ye mbara mbae varuvongo ngondo. Indji haki nda nyama. Ohokuru perekete yongwari ya mukuma ngwa, ongwari yetu ngwa tete isora nungwari nda turura vayo. Oona yango nga nguma nyinga merumo ayo muwe na Tjimanda ya Kakote yana ya nderura. Oona Atjenyono, oona Andjepita tjenye ongombe ya Katetwa rukuma ndjutu komarumu. Ovari va rongo tombaenda nozonḓu kwa tji vakondo mambo wambu ndomingo tjororo no wango ai ngaura ozombongo. Omundu ndotumana twa roro kambondika tjorutuku na rumana rwe ya tendora makande horo kombunda. Ozombanda mbari, oo ya Murumane ya Tjirongo tja Mukururume, oona ya Mutombo amburo tjo Atjatuye ya Kaoko, omukara tami na Mukaravirunga, ambere yovana mbi mu ri kozonyanda kokure. Ovari va mbondo mbaranaka nombanda komwini Tjinanguruve tjomurohongo utuku wa kahandja komuti wozohorongo wamwa kai ozongombe. Ovakazendu mbu yave kupu Tjipiramina. Ovakazendu mbu yave kupu Mutjise ina Atjiwe komwe ya Tjirokwa. Ovakazendu mbu yave kupu Tjiwera ina Atjoruzumo. Mama Hepo ya Tjirongo, Karangere ka Tjirongo na Kandomo ka Tjirongo tja Mukururume. Ovakazendu mbu yave kupu Kuyambera ina Amungunda. Ovakazendu mbu yave kupu Kandjiwo ka Kanandjo ka Kando ka Ndara kongombo. Ina Atjo tjonḓu ya Nambunga Atjikeketa. Ovakazendu mbu yave kupu Tjomwahoro Ronguru Utemba. Ewanda ndino Ndjaverere wa ndi ri pombona ndi ri pondjimba. Oo, ina ya Kotjinga wa muni ozongombe tji vi kurira wa Hepo ya Tjirongo. Ovakazendu mbu yave kupu Mahwa, ina ya Kauhondjona na Kaunda wa Maekopo, yozonyanda za Tjopura, va muri mba mbi yave kuhenge ozondjona. Mbe mwesa.